Hai guys. Tunggu kami di channel Komedi Bima Official. Mau tahu apa judulnya? Apa? La Hamle labo Ina Cempe. Jangan lupa like, comment, subscribe, kemudian share. Au rawin Hamle dei re? Tumpanga. Tumpanga ruan sia, ringa nggahi tu. Ele mai kampung, ele maira mpoi baju tumpanga sia de. Tiloa wika moda mon. Honda, HP, pemanas, kipas angin, besar apsia. De dou ede mena mpanga. Songkon sa. Rentene rupa kali, mai dou, mai dou ma mai rentene. Mingguan, harian, bulanan, bara sara. Eh, barang lain, barang lain. Akan miti pada itu. Nggori lao tabe wali La Hamle ke? Laon akan sidin pa kau lao raho piti di La Maimunah. Lakoe, mai mbana. Ina Cempe ma kalai pa ne'emu ka ese-ese kanggeri eli. Maliri na ina ake. Sadiap sarumbum Hamle ane. Kau ku lao raho piti di La Maimunah. Kalai. Dahu adeku. Dahu adeku ne'e na La Maimunah, wati na dili kai cola nconggo. Ire, tawari adeku ne'e ku karido antu ite. Oh. Caru, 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 caru. Ta ede ku ndaimu pa. Ntau one La Hamle. Ngenam nahu akan sidi wa'un dohoe. Aka lora cerita-cerita, ne sampe nggahi pa mboto lengam. Eh, nggak dula sara. Dula, dula. Batu kali ke maringu ede, dena. Dula, dula, dula. Dula, dula. Mai, nggomi, mai. Mai, mai. Eh, mai. Mai. Mai, aina kana eli ri luam, mai. Mai, mai. Mai. Eh, mai. Tiwara di mai kamoci tu ro? Doho, doho, doho. Kalau di La Maimunah kan ini, kalau di La Maimunah kan kalau tagi lam. Hade rongko, merokok tidak baik untuk kesehatan. La nggahi malaju. Apa tunggu tahuru aman ma made kan? Hade pa rongko re, nanti cok. Hade, hade, na ku rujum hasan, hade, hade, hade. Rongko pepe. Doho, doho kataho ra, doho kataho, doho ra, doho ra. Doho ra. Au nggahi La Maimunah? Eh, tuku edi. Au nggahi La Maimunah? Biar ndaina. Eh, au di dawara kaina? Lao nggomi akan den edam nahu di Facebook mu de. Eda ba nahu lagi bersama Maimunah. Ba auku dawara kandai? Aina cowa. Be? Terus, be piti mbein? Aka sedo aka, are. Ede. Piti cola kai nconggo La Maimunah, laina piti lao tagi di La Maimunah, ma pare ma aku. Iyo, nanti sedo aka, mbei sedo aka, sedo ari de. Lao, lao weha, lao weha. Lao weha. Lao weha. Lao, lao, lao weha piti. Laomu mbei dou piti, lao piti di sarinci sato'i-sato'i. Lao, na batu, di batu kai tentara arim, kamoci kandede ra ka piti ra ngupa de. Lao, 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 lao. Romo ku nggomi di mampangar ku keko, aina, ai welin ari wali. Lao, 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 lao. Lao, lao weha piti, laomu la mbei wi'i re dou. Lao. Iya, kau mata nanti sempurna. La, ede kan taka rewo labo dou ma da tantu re, rewo ma La Anto doho ede de. Saruha de nantaro wara kone ndolo-ndolo. Kau ku ma nahu lao tagi di La Maimunah. Na lao selfie ku selfie ku La Maimunah. Taho ade ku ni angin La Maimunah. Ala dapat itu kan kursi lucu. Be, piti ne be ba? Lagu ne. Nah, piti ma be wali? Mai lagu ne. Rahim nahu ama. Terus kejengge-jengge nun weki. Mai dah, mai. Omae, de wa'u nganuntu. Mame cara piti re. Aku udah makan tuh nih, tadi yang tuh delo ke tesan ma mopre. Ni wa'u gunde au be. Mai, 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 melu, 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 melu. Tang ina cingking lagi. Mai, mai, mai. Be, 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 be piti? Be? Baru ngoa dilarang merokok de, mau merokok kan tuh, kai. Uma na cepe pe warta iha. Kehe dah. Sabune, sabune ra mbei ba La Maimunah? 505. Eh, au di 505? Ribu ni sia ke. 505 pa mbei na, tiwara mbei ma ncabi. Eh, ka lao weha buku ka, weha buku di wawo difa, lao weha buku. Ma loa kai eda nconggo La Maimunah. Ipi ne'e maringu di La Maimunah ma nconggo re, ka lao weha. Weha buku ka, lao weha buku, tu'u weha buku. Tu'u, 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 tu'u weha buku. Naku mawa kai. Ampa roci dalam aka mambe-mambe, ma siwe ku. Cara. Nconggo La Maimunah ke. Tapi kurang ajar ni. Doho, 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 doho. Na ara La Maimunah di karido ma nahu di ma'au. Karido dou ma na'e nconggo, da ngala ra weli pupur gincu, da ngawa kabura kame'e pahu de. Nconggo La Maimunah ke, 33 juta. Maka bunga na di mai dula lao ba nggomi kau ka lao sidi re ni. Ede ka kade'e kaba nggahi dou re karuru re ni. Au di loa weli kai ma ra'am re, ede aka ka waraja di wi'i sato'i-sato'i di batu kai tentara arim de. Malo ka au. Uru pa sia ncau ka. Ede, sabua lain ari nggomi, lain ana ama nggomi. 33, ana cangga tue la asa kande gena. 33 juta, ke bunga di dula la'a ma nggomi de. 16 juta. Pa mbei ni 505, ede pa mbei ni piti. Ai, nanti tidak mungkin sandede. Tidak mungkin. Tidak mungkin. Tidak mungkin. Au, maksudnya au ra nuntu ma la Maimuna ka? Au ra nuntu ma la Maimuna ka? Mate panguang, Pak. Nahu lao kalelo uma bede de. Kalelo uma la Maimuna ni. Melo lani eli ke ba nggomi wali dou ka lao tagi ka nconggo. Ana cou si la Maimuna ni? Ana mene dai tu. Ba bau sedikit mede. Nura mata mena ingin la Maimuna. Ya, aku dah dulu sama piti. Aku selfie ke caru-caru kai. Biasa mpa foto ana muda ni, dou sampela. Oh, iya, iya. Itu bener zaman itu loh, zaman Nipo, zaman mantoi aja. Oh, iya, iya. Zaman au ake? Ke zaman now. Now ana cou? Tetap kampung. Zaman now ni zaman modern. Zaman kita, zaman sekarang. Zaman Belanda. Zaman sekarang itu waktunya berbahasa Indonesia dengan baik dan benar. Lain itu karawi kandede. Kalau sia doho ari ede, si Imbim. Lao. Iya, iya. Lao, lao, lenga doho. Lao, lenga, lao, cou ma nenti piti, no comment. Dou, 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 ya. Sabua dou. Sabua dou. Mai buka sakira uma, uma bok kanira. Jelaskan, Kak, piti itu. Kidi mena capir mbe. Piti ede, semu piti ede, ede, modo ede, weli kai nono. Piti ra mbei mena akan ede, mulam weli kai nono. Aina cence. Be piti ra mbei ba la Hamle nggomi re kau nenti kan? Piti de re ina ro beli modal nono si. Malam tiba-tiba dengan ro ente ro. Pila juta kande? 505. Ngoa kantiri pila juta. Sabune? Tek sarunde. Sale tu pa mbei aku sore hari. Iyo, hari itu au di mbei dou, au di mbei dou, au di mbei dou. Nggahi na nggomi ambi. Ai bi di ma meci atando, Ama nahu di ma meci nahu. Iyo, aku di lambe dou piti re. Hah? Au fiki mu ke? Fiki ma daringa ke, fiki ma daringa ke. Kau ma nahu lao weha piti di la Maimuna, lao weli pupu nge piti ya no. Lambe re ma dou. Nggomi cirmai, cirmai rebol ana nahu take. Lalo peso weki peso. Ternyata na nono doho palseke. Lao kamoci kamar ni. Kamoci. Sawatipu korona. Na eli ku ringa ba dou maja ade rau. Lao kamoci kamar. Iya, nanti pengawaku. Kamoci kamar, kamoci kamar, kamoci kamar. Kamoci kamar maru kan. Sisar nahu nggomi ni. Awi di tipu meci nahu. Ne'e potong bara Ina Ama nahu ede mpa. Lipi baju. Lipi selimu na. Au kau ro ma nahu lao raha piti re, di lambe kandede ro ma dou piti re. Wara pasaka mamboto di landa, di tu'i landa, landa tu'i landa lari re, romo lako. Nduku mada ma hanu mada rawi taka dei. Aku nggahi sadoho mada ma lao sakola. Aku di kamu dou nenti piti. Aku kamu dou nenti piti le. Kamoci, kamoci, kamoci. Ngge hambu rero na mika ara gincu ra pupu na oke. Ada tupa. Ya, aku buku de'i buku tage ni. Itu kan ada tage. Mungkin cili wa'ur buku tage ni. Buku tage, buku tage, buku tage, piti dula lama ti ja wara. Kampoi ba dou. Ire. Ne nggahi da baik ke na'e sia ke. Ini aku bodo limu ncau-ncau ke sama tak kalau orang tiar di membakor lowi di maju. Ma ti dah mpoka'u. Made lalo temu nono lo ya kere. Au nggahi? Iya, terus. Au nggahi mu re? Au nggahi mu re? Au nggahi? Au nggahi mu, lako? Au nggahi? Au nggahi mu, lako? Au nggahi mu, lako? Au? Au nggahi, au nggahi? Au nggahi? Au nggahi? Au nggahi, ha? Wali, wali. Lako, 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 wali, wali. Wali. Peso weki sara udah jadi. Lao, lao, lao. Anu memang pakai gudu-gudu labo la kompang ede lah. Lao, lao, peso weki. Peso weki.